Zo, aankomst Hulst Havenfort, dus feitelijk, ja, het centrum praktisch, linkerkant hier winkelcentrum, rechterkant binnenstad. Dus de route was de F411 en dan grensovergang via Kapellebrug voor de snelle verbinding, vooral met de fiets natuurlijk.